Papa, buka kase torang pe celengan, torang pe celengan so pol. Ngoni bili akan apa ini? Torang bili akan HP. Buka ka sana ka Ati, kamu kan so bajanji dulu. Kalu dorang pe HP so pol, apa dulu, celengan so pol, dorang mo bili akan HP, kamu suru batabung kan dorang. Iyo, kalu so pol tabungan. Iyo, so pol itu, coba buka ka sana, dorang so bili HP, kamu janji dulu bagitu. Iyo, makanya kalu suka impian mo terwujud, belajarlah menabung. Makanya ti papa suru batabung ngoni itu no, Uti, Rapatar, Putri. Batabung supaya apa yang ngoni suka mo bili, mo dapa bili. Ini mo babli HP to? Tunggu. Tunggu, palan-palan. Baik, dia so ada lidi di situ. Tunggu, mau hitung dulu. Mau hitung dulu. Bo banya koin bagini? Kalau mau dapa bili HP di dorang dua ini. Jangan sampe bo dapa bili HP mainan ini. Bo isi koin semua. Kamu dulu so bilang pa dorang, Ati, untuk mo bli HP kalu so full, harus rajin menabung. Serta so full, depe isi bo koin samua. Ah, ini no. Itu aku pe maksud, kalu depe isi depe tabungan yang lima-lima puluh bagini mo dapa bili HP dorang. Bagimana dorang babilang, "Mama, batabung." Bo kamu jaga kase doi koin bagini, baru uang-uang basar kamu jaga isi pa kamu pe dompet. Kalu ti papa bakase uang mera-mera, minta pa ti mama satu lembar mo isi di tabungan, ah. Ini gara-gara ti mama pe uang yang mera-mera dia ambe, baru ngoni bo dia mo kase depe sisa koin-koin bagini, depe laste tabungan dapa lia banya, mar depe jumlah sadiki.